Lăng vĭ ba. Lăng ya, nau kơm. Jêng lah lăng vĭ đŏng. Lăng ah ma lăng ngơi sai đŏng. Geh măt ndrel, oh hên, oh mon, kôranh nơm nti Vivin, tăp tang ndrel oh mon, lăng ngôi, têk ngai, oh ngim. Ma ngăn ngên, ăn mông nar aơ, tăp măt ndrel. Gâp mĭn lah, mĭn êng ma gâp nơm, gâp tŭk ta yơh, ma ueh đŏng gâp mĭn. Gâp lah Vivin i kal gâp mâu, ri mâu, nơm lah play lah mâu năn đŏng. Kêng tŭt lah tâm, ta lah ăn đa ri kâu mâu ti đŏng jêng. Yơn lah hên lah tâm ôp đŏng, i tâm năl kal. I lah ah ma kôranh, lah ah oh mon. Yơn lah ha, neh ƀư ta pŭk neh. Geh ntŭk ê mâu nă rĭng. Geh ntŭk sa ê ƀư rĭng đŏng jêng. Di geh gah mon, mê Răn Đi. Ay lah i sau ba ta ăp, i ƀăn ba ta ăp, i klai ba ta ăp, sa ê rĭng hŏk geh pa nê ni, ba. Lăn ma yơn gra nau. I lah ueh ma bu rai, sĭt lah ueh nê, păng geh rĭng dơ ri. Lah kha yan ôp, păng ôp gâp, gâp mâu dơ ri, ay jêh ên, ma tu ay, pa ay răp nau. Yơn ma mâu geh tep ay, jêng lah ŭt ma ngai ta ba, ma ngai nhâm ba, ma jêng lah mâu blau luh ngai ma jêng. Gâp mĭn lah nti đŏng, hên ta ba nti ăp lơn. Geh ma ueh ndrel, tâm rup, tâm ma hên jêh nê. Geh ma geh nau, he uănh ta klak, ngăn đŏng khlay ngăn ngên nau, kơt neh ƀư kơt neh oh mon. Geh ma joi, geh ma tep, geh ma kra, nau lah ueh nram, ndơ sông sa. Kơt ta tu hay gâp kuăl ma. Twin, gâp Queen mâu geh đŏng jêng. Bu gâp ngai ma nau ta. Queen. Ai ma. Twin. Twin, gâp ngai, nah păng đŏng geh ma ôp program, tep program nê. Chân răn du kun chen ma kri oh mon nau ƀư nra. Ôch ma ƀư rĭng oh nâu a đŏng, khân păng lah soát đŏng jêng. Ai jêng lah hiệp chung kết. Hiệp một, hiệp hai, đó jêng, ai jêng lah chung kết. Gâp hy vọng he lah nau kan nau ueh, nau ueh ma oh nâu mâu nă nê. Khlay ngăn ngên, gâp ŭch he mĭn riêng tâm trong tơm dŭh. Mâm nau kôranh Brah lah, ơ phung kon yơk hom ma mê̆ bơ̆ khân may. Nê jêng nau kôranh Brah đah trong tơm ăn ma he. Phung kon he mâu blau sĭt lah ma mê̆ bơ̆, kha ta lah he geh prăk, prăk âk, mah âk, jêh ri đô la kim cương âk ăn ma mê̆ bơ̆, ăt ngơi tâm đŏng nau i mê̆ bơ̆ mât he. Geh mê̆ bơ̆ mât rnăk sa, rĭm tŏng phung sa ao ngŭt. Geh rnăk sa mâu tŏng phung sa ao ngŭt. I khân ay oh mon jât neh đŏng, i hên jât neh đŏng mê̆ bơ̆ mât. I hên ta hay ta bu ur, pơh neh bu klâu. Huar ngăn. Kơ ai nê ra dê ăp ndăm kon bu lăng mê̆ bơ̆ rui. Chơ chơ. Năn drăp, mê̆ bơ̆ hên hoi geh phung sa ao ngŭt. Geh ma geh ao ueh kơt bu mâu geh đŏng. Geh ma rvăt jep ueh ma bu mâu geh đŏng năm ma nê jêng kơnap ngăn jêng. Kơnap, mê̆ bơ̆ hên kơnong hên ma geh jep tŏng lao, mâu blau sat nê đŏng. Mâu blau tăch nê, dơn sat jŏ năm nê, dơn mê̆ geh jep jŏ. Lah ma jep nhựa, chok bơ̆ kơnap sat nê, mê̆ mâu geh jep chok trŏ. Nê jêng ma bu kơnap, yơn lah geh mê̆ ma kon. Tâm jât neh, tâm pơh klâu, đah ăp ê tài sản. I sa ur kon, kha ta lah ăp ngơi hôi, mê̆ bơ̆ ăt mĭn rui đŏng. Jêh ri nê, tâm bri mi, gâp sa ăp kon păng, geh nau mĭn êng. Kon gâp, kon êng gâp hay. A nê khân păng geh ur geh sai. Joi i prăk rau blau, he ma he nau mâu blau. Hên lah geh prăk dur băn kal mê̆ sa ur sai nê. I gâp lah tu hay. Mâu khay, jêng geh joi êng. Kơ rau ma rhăn he. Lah ma geh nê, ueh lah mĭn kal. Ri geh mâu joi êng prăk, mâu sa êng, kơ păng nơm. I nau nsrôh ta nê ueh đŏng mâm bơ̆. Lah khân păng mâu nsrôh ta nê, jêng nau i ur sai khân păng ta mâu gĭt ơn ma he săm chao. I nau kŭp lăm ngưp ri, nau hôm geh ur geh sai geh jêr. Tapi ăn ta i ur joi prăk, i sai geh prăk ri, geh khân păng gĭt jêr, i nau geh sŏk ur sŏk sai. I nê jêng nơm bu nau gâp ngơi, nê đei nau he ngơi prăk padih. Ngơi i jru ngăn tâm trôm nuih n'hâm nơh. I mrô nguay khân i sŏk trong tâm i phung kon tâu ma mê̆ mbơ̆. Jêng kon dâng he tâu. Lah he rêh kơt kon bu ƀa tâm ban ueh đŏng he uănh. Bu uănh lah gâp kăl i mê̆ di lah. Bu na nê, na yơk kon nê, mân thôk yô̆. I bu uănh lah. Nti măk nê. Bu uănh kăn yô̆ thôk gơh iăt nau me nê, he iăt đŏng pa. I pă lah he bu iăt. I khân păng i bu na nê, i âo gĭt iăt i pơ, bu lŏk i phe lah. I bu na iăt ngăn nau me bu. I lăp a hên ta, ăt gĭt iăt ăn ta ư nơ lah. I ro in mĭn lah. I he mĭn lah nar aơ, i nau khlay tâm oh kon he tâu bơr mê̆ mbơ̆. I nar aơ nơh, i nau tâu ma aơ ueh ngăn mê̆ mbơ̆ ma. I nau yơk aơ ueh ngăn mê̆ mbơ̆ ma. I nau rngot tâm mê̆ mbơ̆ nơh mâu gĭt yơk, mâu gĭt tâu. Ji mê̆ mâu uănh đŏng. Ji mbơ̆ mâu uănh đŏng. I nar aơ nơh bu lah mê̆ mbơ̆ kơt nê. I hôm nay bu trel bơr hay. Lah ji kâu mâp mâu tâm păt ay bơr hay kơt băng. Ji kâu tăng mâu tâm păt ay bơr hay kơt băng. Ji săk ji yăn tâm koch sial lah bơr hay kơt băng. Lah rêh ay nơh bu săk uănh. Nar aơ nơh khân i nkra nau aơ mâu nhhach gâp mĭn lah. Nar aơ khân i nhhach nkra nau aơ gâp mĭn lah. Mâu lah yăn di lah nê mâu. I ăt mâu lah jêng bu lah. I lăn brơi mâu si ueh ngăn. Jăk ma geh khân i mâu nhhach đŏng prăk. Jăk ma geh mah mâu nhhach đŏng năp. Jăk ma geh ôi ao mâu nhhach đŏng năp ma mê̆ ma mbơ̆. Gâp mĭn lah, nau aơ khlay ngăn. Yơn lah ma mbơ̆ nau nê. Yơn lah du mông rêh aơ, bah tâm mât tâm rong. Geh đŏng du huê. Gâp vay lah bơ. Geh ma joi rup i mbơ̆ păng, lah mê̆ păng hôm geh. Mê̆ i kon păng ôp. Bơ̆ mê̆ ăn rup che u a. Mâm he mĭn lah, mâm muh măt a. He sa mĭn ri rngot ngăn jêng. Kơt uănh di lah di. Chứng minh nê, knŏng chứng minh ôh tơm geh rup. Ăt bu ăt lĕ khĭt nê nê, bu knŏng kơna ăt sŏk kơt đŏng. Mâu hôm geh tŭm tay lah. Nar aơ nơh he gŭ tâm Kôranh Brah. He ƀư oh mon, lah ta nhhuah, lah ta ndrem, lah ta he mĭn lah he ăn mê̆ he du tơ̆, mâu lah bar tơ̆, he kơp. Yơn ma mê̆ mbơ̆ mât he rong he. Khân păng mâu kơp nar. He mât he rong khân păng năng ai năng nar ma đê đê nê. Ôp mĭn, di ăp ma ăn prăk mĭn a. Pên di ôp di lah kơt nê. Tơ pên di ôp, chep di ăp di lah chep a. Chep di ma ôp mi răn di ăp kơt nê pên di a. Năng ai he tâm ôp i rnoh. Yơn mê̆ mbơ̆ mât he gâp mĭn lah. Bar he i mê̆ mbơ̆ mia nơh. Ăn di ăp di ôp prăk i ăn may dah. Nâng tâm ôp i tâm kuăl ri. Di ăp prăk i ăn may. Pha di dây nơh dô ta. Mâu tay ba, di ăp pên, mâu tay geh pên may. Tâm lah i tâm kuăl. Mê̆ di bar hiam may. Tâm lah mê̆ răn di bar hiam may. Geh, mâu tay geh may gĭt ngai nô ăm may nê. Ngă i tâm kuăl ri. Yơn ma gâp mĭn lah, ndơ ri lah he ta a jêk ngăn jêng. Jêk ngăn. Yơn lah mâm mbơ̆. Kơt mon chep, mon geh, khu ê kơ ri. Păng khu ê tâm jêh đŏng pă ta ri he. Tâm jêh pă ta ri he. Jêh ndeh lơ đŏng jêk đŏng ta ri. I nau khlay lah ta chuêl kuăl phone. Lah chuêl kuăl phone ma mê̆ mbơ̆ nê, he kah gĭt ma khân păng. If you miss your brother and you have time, call them anytime. Yeah, don't forget. He khlay tay kuŏng ta ra, khlay gŭ